No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Imane taroma li Lowalangi ba zura Yesaya, fasa 60, ayati 6b irugi si 7a. Du'u nösi niha fefu, ba fefu wa'asökhinia, ba no hulö mbowo ndu'u ba mbenua. Oköli ndu'u andrö, aleu mbowo no mege, ifuli mangandrö ita. He So'aya, saŵatöma ndra'ugö götögötö wa'ara, me lö öna si tumbu hili, me lö niwöwöimöna tanö awö gölia ulidanö fefu. Götögötö wa'ara, ba no Lowalangi ndra'ugö. Öfuli öbali'ö gawugawu niha, ba öfuli öŵa'ö, "Mifa'aso ami, ono niha." Hulö zi ma'ökhö menewi, na no numalö ia, si manö khöu si hönö fakhe, hulö zango'öfa zi sara wongi. Öhanigö ira fangifira, ba na mahemolu mbanua, ba hulö ndu'u si fuli molöndru. Sowowo si hulö wongi ba sowulu, ba na tanö owi, ba lataba ia ba aleu. He Lowalangi, akhösi tödö ndra'aga ba wa'ebua dödöu andrö. Heta golalöŵama ba wa'ahakhö dödöu andrö, ba döi So'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Mafasugi daroma li Lowalangi, moroi ba zura sara Tesalonika, fasa 4 ayati 13, ayati 14, ayati 16 irugi si 18. Si tobali fondrara dödöda, ba fanga'aro'ö wamatida, na falukha ita wa'afabali mboto noso si mane. Imane taroma li Lowalangi, Ba lö edöna mabini'ö khömi ya'ami ira talifusö, hewisa ba zi no mate andrö, fa böi abu dödömi, si mane tanö bö'ö andrö si lö fanötöna. Na mamati ita sa, no mate Yesu ba no ifuli auri, ba ba zi manö göi ifatörö'ö khö Yesu Lowalangi, zi no mate andrö awö-Nia. Ya'ia dania So'aya si möi mitou moroi ba zorugo, na so we'ao andrö, na mu'ao zatua mala'ika andrö, na tefolido rofe Lowalangi andrö, ba oföna maoso zi no mate andrö ba khö Keriso. Awena dania tefazaŵa ita ya'ita sauri si tosai ba lawuo. Fao ita khöra, ba wamaondragö So'aya ba dalu mbanua. Ba tobali awö So'aya ita si lö mamalömalö. Andrö faoma mibe'e fondrara dödö nawömi daroma li andre. Ifuli manunö ita ayati tölu zinunö ano megelar ibase'ö banuamö. Ata'u zi so horösa na tohare Zo'aya. Ata'u zi so horösa na tohare Zo'aya. Lö fao ira ba lakhömi me lö fangisa dödö. Lö fao ira ba lakhömi. Me lö fangisa dödö. Omuso dödö zamati me na fao ira Yesu göi. Omuso dödö zamati me no fao ira Yesu göi. We'amöi ba lakhömi, we'amöi ba lakhömi. We'amöi ba lakhömi, we'amöi ba lakhömi. Mangandrö ita. Ba si mane Ama Lowalangima, omasiga ma'angerönusi daroma limö. Ena'ö böi alömö ndra'aga ba wa'abu dödö, böi taya wanötönama, ena'ö taroma limö andrö da'ö zanusugi tödöma. Irege göi ma'ila, hadia geluaha wa'aurima, me ba ginötö göi dania nitehegö Lowalangi, ha sambalö matörö fawaduhö wa'amate andrö. Fönui ndra'aga fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, ofakake zawuyumö andre, ba wama'ema somasi ndra'ugö. Nilau dödöu, ba zi otarai daroma limö andre. Hede khöma Tua Yesu, omasiga mafondrondrongo. Ba döimö Yesu, ma'andrö ni'andröma yaduhu. Taroma li Lowalangi si tobali danedane, ba wama'andrö ba wamasao ba kabu Lowalangi, boto satuada si no ikaoni khönia Lowalangi, si föföna uhalö moroi ba zura Zangombakha faza 9 ayati 5 ba ayati si 6, inönö dania moroi ba zura Zinunö faza 146 ayati 2 irugi zi 5. Si föföna moroi ba zura Zangombakha, faza 9 ayati 5 ba ayati 6, tetohugö dania zura Zinunö, faza 146 ayati 1 irugi zi 5. Da'ö ba so khöda imane taroma li Lowalangi. Sauri sa ba no la'ila wa si mate ira dania, ba si no mate, ba lö hadia ia la'ila, ba lö'ö sa'ae böli gölöra, lö'ö sa'ae itörö tödö niha bö'ö ira. He fa'omasira, ba he fatiusara, ba fönura, ba no ara sa'ae numalö, ba lö'ö sa'ae hadia ia zo'urakha ira ba gulidanö. Sura Zinunö faza 146 ayati 2 ba irugi ayati 5 imane, Da'usuno Yehowa götö wa'anao nosogu, ba manunödo khö Lowalangi götö wa'ara ndra'odo ba gulidanö. Böi midönadöna ba zalaŵa ono niha si lö fangorifi. Na aetu nosonia, ba ifuli tobali tanö, na luo da'ö, ba awai nikhoi dödönia. Ya'ahowu ba zi no möi sangorifi, Lowalangi Yakobo andrö, sanötöna khö Lowalanginia Yehowa. Irugi da'ö khöda daroma li Lowalangi, fatua lö boto khöda owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Salom. Salom. Ira ama, ira ina ba talifusö fefu, ba wanörö fekolida ba gulidanö andre, sambua wanofu sebua. Si harus ta'ila hewisa wanemali ba wekoli ba gulidanö andre, hadia guna wa'aurida ba gulidanö andre. Micoba mitahö tödömi, ube'e ginötö 2 menit. Hadia guna wa'aurida ba gulidanö andre? Hadia ha ba wamönui gulidanö andre? Ba wama'u'u khöda ösi gulidanö andre? Hadia ha ba wamohori hadia ia si so ba gulidanö andre? Fefu mo'ölö niha andre aekhu ba betu'a. Lö aföli-föli niha andre manga-manga manö. Manga sahulö wongi, manga ba zi laluo, manga tanö owi. Lö aföli-föli. Hadia ha da'ö halöŵöda ba gulidanö andre si manga-manga manö? Ma hadia ia? Niha na aboto ba dödönia, hadia ia wanemali ba wanofu sebua andre, i'ila ibagisi ginötönia, i'ila i'oguna'ö wa'aurinia, i'ila hadia zomasi Lowalangi ba wa'aurinia. Na dali gera'erada ya'ita niha. Na lasofu khöda, hadia guna wa'aurida ba gulidanö andre, faehu-faehu geluaha. Lö baero, na manofu ita khö Lowalangi si no momböi ya'ita. Da'ö zangila. Hulö zi mane kurusi. No mudadao ita ba gurusi. Na lasofu kurusi andre, hadia manö gunamö andre kurusi? I'ila ibe'e wanemali khöda lö. Lö hede-hedenia. Tapi sangila hadia ia geluaha gurusi andre hadia? Niha samazökhi ya'ia. Mifaigi atö gurusi plastik andre. Aga ahöndrö ba tengahnia da'ö. Fabö'ö gurusi eu moroi ba Danö Niha. No fadaya-daya manö. Ternyata na ba gurusi eu andre aga afökhö zolada ögi dadaoma. Lö manaha ita. Na no la'ila samazökhi gurusi andre ena'ö nyaman ita, na so acara duka cita, tola manaha ita tölu feta'u fa jam. Da'ö wa lahaogö gurusi plastik andre. Abölö-bölö mege nahama wa da'ö sofa. Ah, ba sofa andre na sofa tolo, dalima tö si fahuhuo, wa, ya iya da. Mata. Dilanjutkan. Jadi böi tasofu ba benda. Böi tasofu ba nawöda. Ae ita sofu ia. Ha khö tasofu ia. Ba zanga'azökhi ya'ia, mana ya'ita, ya'ita niha khö Lowalangi sanga'azökhi ya'ita, ba da'ö tasofu. Ba zura Sara Moze ha iŵa'ö, me ifazökhi niha Lowalangi ha iŵa'ö, da tafazökhi niha si fagili-gili khöda. Samatörö i'a ba nasi, fofo ba dalu mbanua, saliŵa-liŵa ba danö. Eluahania ya'ita andre samatörö ulidanö. Khöda ibe'e tugas Lowalangi. Yaŵa nifazökhinia gowöila dangania fefu, hadia ia so ba gulidanö andre. Ya'ita nitugaskan ba da'ö. Nah, böi ba wobabayada halöŵö nifaduhusi dödö Lowalangi andre, seenaknya manö, olifu ita. Ya'e so halöŵö ba nasi, mangarö-ngarö manö, dua fakhe sa'ae manö göna-göna gi'a ba nasi. Usofu, no irai mibe'e gö gi'a ba nasi andrö. Mungkin ha awai nibe'eda si so omo ba dete nasi, na möi ita mölapo sahulö wongi, möi ita mölapo tanö owi. Ba tenga sibaga na nibe'eda andre. Itaria so warga jema'ada. Na oya tanya gi'a tefaudu hari Minggu. Hewisa gita a Pak Pendeta? Howu-howu Lowalangi gita. Lö ma'ila maröi. Ba tefaudu gi lö hasi gi'a, he, Pak Pendeta, ebolo dödö Zo'aya. Lö abe lama. Lö hadu yokosima. Labe'e manö wesala khö Lowalangi. Oi rewa yo kasi aloko ba da'ö. Wa tenga sa me balasi Lowalangi niha ma'ökhö. Tapi niha ma'ökhö, labe balasi-lasi Lowalangi. Sala na mote. Sala göi na molö. Sala na no adogo-dogo huhuonia. Laŵa'ö mai futöme na'ö. Ba sala göi na anau sibai huhuonia. Laŵa'ö alua deu morisa. Hewisa manö niha ba gulidanö andre. Tapi na niha i'ila hadia ia geluaha wa ifazökhi ia Lowalangi. Da'a wondrorogö wa'aurida ba wanörö fekoli ba gulidanö andre. Ba zura Zamobakha andre imane wanguma'ö sauri i'ila wa si mate ia. Auri ta'ila wa si mate tadaba. Amen. Berarti masih auri ita. Na so si lö mangila wa mate ia, no mate niha da'ö. Ha auri tali boto. Lö aboto ba dödönia wa mate ia. Ibalinga abölö hebat ia moroi ba niha bö'ö. So nawöma böröta, ibusi ipoto. Akhi-akhi da'ö, akhi-akhi kuliah. Öila wa'amatenia, Pak, ha böröti. Demam berdarah. Halai mate böröti. Mangandrö to Yesu, ayo bina teto böröti. Ibalia sibai hebat ia. Me mua botonia siga-siga ia, baga-baga ia. Mate ia, ha böröti, demam berdarah. Ya'ita sauri ena'ö aboto ba dödöda nikhamöda wa mate andre, tapi tebai ta'edongagö. Böi me no ta'ila wa mate ita, o tamane wanguma'ö, ya'ita wei sambua banua andre ta'edongagö wa mate. Tatödöi duhu mamati, ya'o mamati. Tatabadu langi bersama-sama. Tenga si mane da'ö carania. Molo'ö fogaoni samösa-samösa nitehegö Lowalangi. Na aboto ba dödöda wa ha sabalö mate ita. Hadia gohita dödö Lowalangi, asese mamane wanguma'ö, "Hiduplah hari ini, seakan-akan hari esok adalah hari kematian." Na ta'ila mahemolu mate ita. Ela falala imane khöda, "E kawan, so permainan skater si bohou, bega-bega dudo." Lö göni dödögu ba da'ö. Ira no usöda lo kawan, otu be. Iwalagöni dödöi. He me na gofu hewisa modönisi dödö nawöda, na ta'ila mahemolu mate ita. He ha inötö ma'ökhö andre, he ha 1 jam, 2 jam. Ube'e ginötögu ba keluargagu. Ube'e ginötögu ba nomogu. Ube'e ginötögu ba dalifusögu. Ube'e ginötögu ba si tenga bö'ögu. Töra-töra. Ube'e ginötögu ba wanuno, ba wamolakhömi Lowalangi. Amen. Tapi ato niha i'ila wa mate ia. Tapi lö i'ila hewisa wango'guna'ö fa'aurinia. Irege inötö seharusnya ibe'e fanuno Lowalangi, i'oguna'ö tobali saya-saya gölö lö eluaha. Da'e iŵa'ö ba zura sinunö andre, "Usuno Yehowa, sadohu fa'aurigu." Ufolakhömi döinia, sagötö wa'anau nosogu. Da'ö ni'andrö Lowalangi andre. Si no so satua, maka so ma si no so iraono. Hadia niharapkan satua moroi ba ndraono andre? Hadia niharapkan ba ndraono andre? Ena'ö lafosumange ita. La'oli ita. Itaögö wa'amarasi satua. Ibe'e ba sekola. Satua na ibe'e ba sekola ndraononia, eno ube'e ua sekola, ugazi ndra gurumö. Ugazi tukang angkot wa masao ya'ugö, ugazi tukang beca. Bahkan iraono mane ba khöu na lö hadia uang jajan, lö oke ira we'amöi ba sekola. Ube'e uang jajan ndraono. No aefa da'ö, awai sekola. Ibe'e biaya sebua satua, ena'ö isöndra lala halöwö. No nasa isöndra lala halöwö, ifangowalu nasa. No ifangowalu ibe'e lomo. Hadia niharapkan ami satua? Hadia omasi ami ndraono si lö mangila mangandrö saohagölö ba satua? Hawai niharapkan satua? Ena'ö i'ila ifosumange satuania iraono. Hadia ni'andrö satua? Lö hadia satua sanguma'ö, mane pengeluarangu khöu. Si wawawa ndra'ugö ba dalu. Ero ma'ökhö, da'e biayania. Sulöni khögu da'ö, no u'ö fangawuli khögu da'ö. Mane gasigu ba wondrorogö ya'ugö, lö'ö. Na aboto ba dödöda hewisa dödöda ita satua ba ndraonoda. Si manö göi dödö Lowalangi ba wa'aurida. Ena'ö fa'auri nitehegö Lowalangi khöda, tafuli sumange Lowalangi. Amen. Itaria ita andre, ambö ita ba wangandrö saohagölö. Da'ö ba mahato göda sabua. Ba högöda andre fefu somösi. Soguto. Ba wondrorogö högöda andre luar biasa. Tawalinga lö hadia guna buhöröda andre. So buhörö niŵa'ö ba. So buhörö tanö yaŵa. Ba so si'ai ba höröda. Coba atö mitewö buhörömi tanö yaŵa da'ö. Ba aefa da'ö mikoda ami. Mifaigi hewisa khala-khalami. Si luar biasa buhörö tanö yaŵa andre. He gofu ha'uga fakhe ia, ha mane-mane da'ö wa'anaunia. Tapi buhögöda, na lö tataba ia, hulö dalawe ita ete ramatua. Meheraga tu da'ö. Fagölö-gölö bu. Ana mai dia dulu. Niŵa'ögu buhörö. Buhöröda, he gofu ha'uga fakhe. Lö u'ila na möi ndra bapa andre ba tukang pangkas. Na imane wanguma'ö, "Tenga ha högögu nitewömö, nipangkasmö, tenga ha bubewegu, tenga ha gabigu, ötawö bi buhörögu." So lö. Na so möi dögöi. Hewisa kehebatan Lowalangi andre. Hadia lö andrö saohagölö da'ö, bayangkan mena'ö. Na fa'atumbu buhöröda andre, mane fa'atumbu buda. Ero wawa amu dödögu, lö no, lö u'ila-ila ndra'ugö Tuhan. Ana buhörö. Ha ira ibu-ibu ina ba ginötö pesta, itaria lanönö buhöröda andre. Buhörö ira ibu-ibu ina. Tamane da'ö gahe, lö apa-apa da'ö, variasi da'ö. Tapi böi iso ndra matua samake buhörö. Hadia tebai ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, saohagölö So'aya, no ororogö fefu da'a. Tenga si mane fa'amanö ibugu, wa'amanö ibuhörö. Hadia tebai andrö khö Lowalangi. Na tiba-tiba ibulö Lowalangi, ena'ö si mane fa'amanö ibumö, si manö göi wa'amanö ibuhörömö. Bahaya ita. Lau, uröi hörö. Ikhu. Bayangkan ikhuda andre. He so zanau ikhu, he so zi no igili moto. Selalu da'ö ikhu andre i'otahögö mitou. Coba öbayangkan tödömö ikhuda andre i'otahögö miyawa. Ha moteu masuk idanö. Mate ita. Miŵa'ö khögu, faigi ginötö, faigi ginötö. Arau baloya mene dia. Coba la'otahögö miyawa. Hai lau te. Sabu dödöda, tenga högöda nibalugöda, ikhuda. Lau, börö me no laŵa'ö dogoi ba dogoi. Faigi atö ba wadade. Ae lö bahas ba bahasa ya'ahowu ta'ila da'ö. Taluda wö'ö, fangori wö'ö. Irege dödöda wohalöŵö, hampir 70% hasil wohalöŵöda. Aekhu ba daluda andre, padahal hawai ami göda andre, ha ba ginötö so ba wawada. Tölu-tölu, mangai tu. Ba lö gila böhö-böhö. Aso so fadika ada iwa, he lau khönia. Kolesterol lau, ai, ai, molu ku da'ö. Darah tinggi da'ö, ai, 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 wa da'ö. Tapi sabölö hebatnia, fefu ni'ada-ada dania. Ba ginötö pembuangannya so klep. Mi'ila da'ö ba. Fefu ni'ada-ada kan harus tiboa ba ginötönia, ya, ya. Tapi coba pembuangan nirancang Lowalangi ada so klep. Bayangkan mena'ö pembuangannya ada lö klep. Bisa kira-kira, na pembuangan ni Lowalangi ba botoda lö klep. Atoru-toru manö. Tau hana na madada, ai, atoru-toru. Mane-mane niha. Hadia ba? Ai, no atoru, no tiki ko klep ni. Si hebat. Niha gulidanö wamazökhi klep. Abölö hebat Lowalangi wamazökhi klep botoda. Ya'ita niha andre. Hadia lö ta'ila ta'andrö saohagölö khö Lowalangi? Ya sakali saminggu, ae ba osali, Yesu aya saohagölö no fahuhuo ndra'odo. Oh, ma'ifu daroma li Lowalangi, falua si sökhi, hadia tebai tafalua da'ö? Tola tafalua, Bapak Ibu? Sauri, i'ila wa si mate ia. Ba tenga ha da'ö sauri, i'ila ifuli sumange Lowalangi wa'aurinia. Na no mate sa'ae. Atöfa sambua noso ba rumah sakit, he mane wanguma'ö, he Pak Pendeta. Lö uröröi gereja sa'ae. Na ifadöhö ndra'o So'aya, ba mosali manö uagu, uaö khönia no terlambat ndra'ugö. Itadea niha, awena aboto ba dödönia wa'aurinia. Atöfa sasambua tö nosonia. Ba ginötö abölö ia, ba ginötö sehat ia. Hulö na ya'ia manö, samatörö fa'aurinia. Satuada ibu ina Mesia de. No ilau degenia. Dou-dou si tola ikhamö fa'abölönia. Götö wa'aurinia.